تساں وی تکی تاں آخنے ہوسو کہ اج کیا وجہ میں بڑا لش پش ہویا ہویا تاں کدھر جلیا ہاں۔ تاں میں لش پش اس وجہ سوں ہویا ہاں کیونکہ اج عید۔ تاں سبھاں سوں پہلو سارے تکنے آلیاں کی عید مبارک۔ ایہہ عید انہاں واسطے ہے جنہاں رمضان مبارک نے رکھے روزے، تاں جنہاں نہیں روزے رکھے انہاں نا تاں ہر دن ہی عید آلا سی ہے۔ عوام آئی رہی ہے جی، نماز عید پڑھی تا اور گلے ملی تا، ایک دوسرے کی مبارکباد دیئی رہے جی۔ عید مبارک جی۔ جناب، سارے یو کے والوں کی عید مبارک۔ خیر مبارک، سب کی مبارک۔ ساری یو کے والی مبارک۔ خیر مبارک جی، خیر مبارک۔ پوری دنیا میں جتنے مسلمان ہیں، سارے کی عید مبارک۔ مبارکاں ہون ساریاں کی۔ اتھا وی دم سا بنانے ہو، اتھا وی بنانے ہو۔ اتھا بہتر ہے زیادہ۔ اتھا ماحول اچھا ہے، اتھا یہ ہے کہ تساں سویرے نماز پڑھنے جانے ہو، اگر فیملی تساں اگے پچھے ہے، اتھا وزٹ کرنے ہو، پھر اس کے بعد ختم۔ اتھا ہونا ہے کہ روٹین ڈفرنٹ۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج سوانی خدمت فیر حاضر جی کا نویں ویڈیو کنی تے۔ تساں وی تکی تاں آخنے ہوسو کہ اج کیا وجہ میں بڑا لش پش ہویا ہویا تاں کدھر جلیا ہاں۔ تاں میں لش پش اس وجہ سوں ہویا ہاں کیونکہ اج عید، رمضان مبارک ختم ہویا تاں رمضان مبارک سوں بعد ہے اج عید۔ سبھاں سوں پہلو سارے تکنے آلیاں کی عید مبارک۔ ایہہ عید انہاں واسطے ہے جنہاں رمضان مبارک نے رکھے روزے، تاں جنہاں نہیں روزے رکھے انہاں نا تاں ہر دن ہی عید آلا سی ہے۔ تاں باقی اس عید نی خوشیاں وچ اپنے ارد گرد جتنے وی غریب بھین بھرا ہے نا، انہاں کی یاد رکھیا ہے، انہاں کی بھلیا ہے نا۔ تاں باقی اج نا اگر سو موسم چیک کرو، صبح نا ٹائم ہے تاں موسم ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہویا ہوا جی۔ اج باہر نکلنے دا موسم ہے، جنہاں پھرنے ترنے سے جانا نا، انہاں واسطے تاں میں آخنا کمال نا ہی موسم ہے۔ تاں باقی ارد گرد سو آواز بجھی رہے ہوسو، مولوی حضرات روانی، او سدی رہے کہ اچھو مسجد نماز عید ادا کری کنو۔ اے نہ ہوئے ساں لیٹ ہوئی جاؤ، فیر تساں نی عید ادا نہ ہوئی سکے۔ تاں باقی بغیر لیٹ کیتیاں جلنے آں جی نماز عید نی ادائیگی واسطے خادم آباد۔ میں آئی گیا جی خادم آباد بازار۔ بازار نی صورتحال اے ہے کہ بازار اجے پیا ہوا جی لگا۔ عوام اتھا آئی رہی ہے نماز عید نی ادائیگی واسطے، کیونکہ عید نی نماز کی اجے بڑا ہی ٹائم ہے، ادھا گھنٹہ پیا ہویا، کیونکہ اتھا جیڑی عید پڑھی جاسی ہے، او تقریباً 8 بجے پڑھی جاسی ہے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ عید مبارک۔ اچھا، انتظار کری رہے ہو؟ سو آخر پہ جاسو مارے حالے، پہلو نہ جانے۔ آخر پہ جاؤ تو جلدی اچھو۔ عوام نی بہت ہی بڑی تعداد اتھا آئی رہی ہے نماز عید نی ادائیگی واسطے، اور عوام جیہڑی آئی رہی ہے جی، وہ آئی رہی ہے بڑے بڑے دوروں۔ نہ صرف خادم آباد نی عوام آئی رہی ہے، بلکہ بٹلی چھترو نی عوام اتھا آئی رہی ہے نماز عید نی ادائیگی واسطے۔ مبارک ہو کہ پورے ماہ رمضان مبارک کے روزے رکھے، نمازیں پڑھی، صدقہ خیرات ادا کی، زکاتیں دی، اللہ کو تیرے یہ اعمال اتنے پسند آ گئے کہ اللہ نے فرشتوں کو جمع فرما کر فرشتوں کے حضور پر اعلان فرما دیا کہ تم گواہ رہنا، اب تو جنتی ہو گیا، اپنے گھر کی طرف لوٹ جاؤ۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو کرم فرما دیا، اس نے فضل فرما دیا، لیکن انسان، دور حاضرہ کی بات کی جائے تو ہم 29 یا 30 دن نماز جماعت کے ساتھ ادا کرتے ہیں، تراویح بھی پڑھتے ہیں، یتیم و مساکین کے حقوق کا بھی خیال رکھتے ہیں، الحمدللہ، لیکن جوں ہی شوال کا چاند نظر آتا ہے، مساجد سے نمازی غائب ہو جاتے ہیں۔ ارے، یہ عید کا دن ہے، سرکار نے فرمایا، ایک دوسرے سے گلے ملو، مصافحہ کرو۔ جب تم کسی کے ساتھ مصافحہ کرنے کے لیے ہاتھ میں ہاتھ دیتے ہو، دو مومن جب آپس میں ملاقات کرتے ہیں، ان کا ہاتھ بعد میں جدا ہوتا ہے، اللہ پہلے ان کی بخشش فرما دیتا ہے۔ ہم بندوں سے تو نماز عید پڑھی تے اساں آئی گئے آں باہر۔ فی الحال تاں بازار اچ کجھ وی نہیں ہے۔ سٹارٹنگ اچ اساں نکلی آئے آں باہر۔ ہن ایسا ایسا ماحول بھخسی ہے۔ عوام دیسی ہے ایک دوسرے کی مبارکباد گلے ملی تے۔ عید مبارک۔ بڑا رنگدار سوٹ کڈیا نے۔ بالکل، اے اللہ نا تحفہ ہے، اج 30 روزے رکھی تے اللہ پاک تحفہ دیتا۔ عید مبارک جی۔ عید کتنی لائی نے راتی؟ راتی عید فی الحال میں تو کون لائی، میں چھٹیاں پر ساں۔ سر چھٹیاں پر سو؟ بالکل، میں چھٹیاں پر ہاں۔ لاکھ دو لاکھ ملائی کے نعرے؟ ٹائم ٹائم والی گل ہے، ٹائم کول سکو، خط سلام نہیں بچے گی۔ بس سوہنی لگنی پیا سر۔ پندرہ ٹائم کول پیا؟ مطلب ابھی ہن پٹرول خرچ ہونا پیا۔ مطلب کہ عید مبارک۔ دسن گئے ہو؟ اے عوام ساریاں باہر نکلی رہی ہے، مبارکباد دیو نا انہیں۔ خیر مبارک۔ عید مبارک جی۔ پڑھی نے عید، کیا تھا ادھر اپروچ ہے ویسے ہوتا ہے۔ یہ عوام آئی رہی ہے، عید نی نماز پڑھی تے، ملک صاحب وی آئے۔ عید مبارک۔ ماشاءاللہ عوام ایک دوسرے کی عید مبارک ملی رہی ہے، ایک دوسرے کی مبارکباد دے رہے جی۔ ماشاءاللہ، السلام علیکم۔ ٹھیک ہو؟ عید پڑھی نے؟ ہاں جی۔ سوہنا مہینہ گزر گیا، اللہ تعالیٰ اگے وی گزارے سدھرے ناں جی۔ نواں سال وی انشاءاللہ اللہ کرے بہتر ہوئے۔ اچھا، آخنے سن کل روزے ہسن، روزے ہسن، روزیاں نا پتہ ہی نہیں لگا، اس طرح گزری گئے۔ فٹافٹ گزری، زندگی کٹنی پئی جی، بس اللہ کرے۔ جی، بالکل۔ بندے فلم تکسن، وہ بھی انشاءاللہ انہیں بھی مبارکاں ہو۔ ہاں، مبارک۔ اللہ تعالیٰ انہیں بھی زندگی زیادہ، اللہ انہیں بھی صحت تندرستی دے۔ آمین، آمین۔ اللہ روزہ رکھنے کی انہیں بھی زیادہ۔ آمین۔ سمیع اللہ، سمیع اللہ۔ کیسے؟ اللہ کا شکر۔ عید مبارک۔ جا رہے ہو افغانستان؟ کب جا رہا ہے؟ مہمان ہو پھر، اور واپس نہیں آئے گا، کبھی نہیں آئے گا۔ یہ چھوٹا بچہ ہے، جا رہا ہے افغانستان۔ ظاہر ہے انہاں نے دیہاڑے آئی گئے تھا آخری۔ عوام آئی رہی ہے جی، نماز عید پڑھی تا اور گلے ملی تا، ایک دوسرے کی مبارکباد دے رہے جی۔ تو کجھ عوام چلی گیا گھراں چ وی، او اپر جائی رہی ہے عوام۔ پورا بازار ہن بھرویا بندیاں نال۔ مبارک۔ عید مبارک، سو کی مبارک ہے۔ ماشاءاللہ جی۔ عید مبارک جی، عید مبارک۔ بادشاہ کی مبارک ہووے۔ پڑھی آئے ہو ادھر؟ روزے کیسے گزرے؟ عید مبارک۔ عید مبارک۔ عید مبارک، عید مبارک۔ بہترین۔ روزے کیسے گزرے؟ عید مبارک۔ عید مبارک۔ اللہ نا شکر۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ افطاری تو ساری کھادی ہے، چلو عید بھی ملی گئی۔ عید مبارک۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ماشاءاللہ جی، عوام ملی رہی ہے ایک دوسرے کی اور عید نی مبارکباد دے رہی ہے جی۔ عوام نی بہت بڑی تعداد نماز عید نی ادائیگی واسطے اتھا آئی سی خادم آباد۔ نماز عید پڑھی تہ عوام انہاں ایک دوسرے کی دے رہے مبارکباد۔ عید مبارک، عید مبارک۔ کل لبھے کوئی نہیں ہوتا ہے۔ السلام علیکم۔ عید آئی نا۔ مبارکاں عید دیاں۔ ماشاءاللہ جی۔ اچھا کر لو جی۔ او توڑو توڑ عوام ہی عوام صحیح نظر آئی رہی ہے، اس کی ہے جڑی اتھوں عید پڑھی لگی ہوئی ہے جی۔ السلام علیکم۔ عید مبارک۔ سنا جا رہا ہے؟ ہاں، جا رہا ہے، تیاری ہے، جہاز تیار ہے، ٹینشن نہ کرے۔ جہاز پہ جائے گا؟ ہاں، جہاز پہ یار، پیدل کون جانا؟ ماسٹر نال ہوسی۔ نہ، نہ، ماسٹر آگے ہوگا، وہ آگے ہوگا۔ عباس سنگ کرسا ہی کرسا۔ آؤ جی۔ وعلیکم السلام، وعلیکم السلام۔ سب کو عید مبارک جی، سب مسلمانوں کی۔ عید مبارک جی۔ علی وڈیارے نکے ہی۔ خوش ہے نا؟ خوش ہے، خوش۔ عید کٹھی ہوئی ہے اس کونی؟ جناب، سارے یو کے والوں کی عید مبارک۔ خیر مبارک، تساں کی مبارک۔ ساری یو کے والی مبارک۔ خیر مبارک جی، خیر مبارک۔ سارے مبارک۔ خیر مبارک۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ السلام علیکم۔ رونقاں لگیاں جی بازار وچ۔ اے رونقاں جڑیاں لگیاں، او سالے اکے واری لگنیاں ہیاں۔ ویسے تاں ہفتے بعد لگنیاں ہونیاں، او ذرا جمعے آلیاں ہونیاں۔ اے رونقاں جڑیاں نا، او عید آلیاں رونقاں ہیاں۔ ماشاءاللہ جی۔ دیکھو نا تساں، توڑو توڑ بازار بھرویا ہویا بندیاں نال، اور عوام مبارکباد دے رہی ہے ایک دوسرے کی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ مبارکاں ہون عید دیاں۔ یار مبارک، تساں کی مبارک ہووا۔ خیر مبارک۔ ہاں۔ کیا وجہ کوئی عید آلیاں رونقاں کونی آں؟ نہ، نہ، رونق بہترین بنتی ہوئی ہے۔ رونق ادھر بنتی سوہنی نہ بنائی، بال سارا چٹے۔ وہ ایسا ہو، بڈھے بندے ہیں۔ اور سب بڈھے ہو گئے ہو، ہاں، جوانی چ ہی بڈھے ہو گئے ہو۔ وہ بڈھے بندے ہیں۔ اوہو، عید مبارک۔ عیدی نا دہاڑا آیا، پتہ لگا یاسر ظہور بھی خادم آباد رہنا آیا۔ بڑی ہستی خادم آباد۔ ہاں، ہاں، مشہور شخصیت۔ عیدی ملی؟ ہاں، عیدی ملیا کرو۔ بندہ جائی رہی جی رکشے پر، انہاں کی اتھوں کڈھی اڑیا ہے۔ کدے جلے ہو؟ ٹھیک ہے پھر۔ چلو، عوام ایک دوسرے کی ملی گئی جی۔ عید مبارک جی۔ اور سناؤ، کڈھو نا عیدی، عیدی کڈھو نا۔ میں سب نکا، میں دیاں؟ کسا بڑا؟ کدو بڑا ہے نا؟ عمر سے کول بڑا ہے، عمر سے اس بڑا ہے۔ 50 سالاں نے ہی گیا سارا۔ اجا بھی نکے ہوئے۔ اجا پتہ کتھا ہوئے ہو؟ اے یار، روح ساری بھٹکنی پئی ادھر۔ دعا، دعا۔ عید مبارک جی۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے، اللہ نے مبارک ہو جی۔ خیر مبارک، سب مبارک ہووا۔ بہت شکریہ جی، تھینک یو۔ بسم اللہ جی، خان صاحب، ہمارا کیا نام ہے؟ عوام ملی رہی جی خان صاحب کی عید مبارک۔ عوام ملی رہی جی خان صاحب کی عید اور مبارکباد دے رہے انہاں کی۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ خیر مبارک، سب مبارک ہووا۔ ماشاءاللہ۔ عید مبارک، عید مبارک۔ اللہ کا شکر۔ کیا آخنا چاہنے ہو عید نے موقع پر؟ آخنا چاہنے آں کہ پوری دنیا میں جتنے مسلمان ہیں، ساریاں کی عید مبارک۔ دعا کرنے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فلسطین کے جڑے مسلمان ہیں، انہاں کو اللہ موقع دے۔ جس طرح اساں عیداں کرنے ہیں، سارے عیداں کر، اللہ تعالیٰ انہاں پر رحم تہ کرم فرمائے۔ آمین، آمین۔ ہن اساں تھوڑے جے ہور اگے نکلنے آں، اگے جلنے آں بازار وچ۔ عید پڑھی نے نا؟ اتھا پڑھی نے، ادھر پڑھی نے؟ اچھا، ٹھیک۔ عید پڑھیا کرو۔ سالا اک بار اچھنی۔ باقی کیا، جلنے آں جی بازار، سائیں چیک کرانے آں بازار نیاں رونقاں، آرام نال، آرام نال۔ عید کدے پڑھی نا، ادھر کدے پڑھی نا، بونا۔ اللہ ہی ہے پھر۔ کیا سین ہے؟ گھر جلے ہو؟ قبرستان ہے۔ چلو، دعا شعا آخو، تہ بعد ہی فون ماریا یا میسج کریا۔ عوام ملیا ملیا جائی رہی ہے گھر۔ یہ رونقاں سالا بعد ہی لگنا ہے۔ یہ ہن سٹل گھنٹہ یہ رونقاں ٹھیک اور اس نے۔ بازار اس ہے، ترے آباد رہسی ہے۔ عوام ظاہر ہے ساریاں کی ملی ٹلی تے جاسی ہے۔ بازاری اساں ایک دو چیزاں چاہیدیاں سن۔ اور چیزاں کے نال نال یہ عوام علاقہ کی بھی ملنے ہیں۔ انہاں چیزاں واسطے اساں جانا پیسی ہے۔ ولی خان کول، ولی خان کول تو عید آلے دھیاڑا وی رش ہے۔ السلام علیکم۔ عید مبارک۔ عید مبارک جی۔ کیمرہ شیمرہ۔ عید مبارک۔ اور جو مفت ہے تو مل۔ مکی گیا۔ اوئے ہوئے، عید بڑی ڈیپ لفظ ہے۔ ہارون خان، عید مبارک۔ ماں سوٹ کتھے آ؟ میچنگ دسو کیتی آپس ہی؟ ماں سوٹ کونی؟ اگلی عید پر، اگلی عید پر کدوں تک سا؟ اور سناؤ، عید آفر لائی نا کونی؟ اگے رمضان آفر لائی سنے تو ہن عید آفر۔ اے فری، اے بھی نہیں دینے فری۔ چاٹ مسالہ دیو۔ ہے یا کونی؟ یا مکائی رہے؟ پیک کرو ایس۔ بل بناؤ۔ اس طرح بل بنائی دینے ہو۔ اچھا، ٹھیک ہے نا؟ کیا نہیں بننا، چھوٹی سے چھوٹی چیز کے نونا تو آنے اس طرح بل بنوا ہوا ہے۔ گھڑیال نہیں ہے، بعد آئے۔ خادم آباد بڑا شہر ہے۔ خیر مبارک، تساں مبارک ہووے۔ عید اچھنی ہے تو عوام کرنی ہے گھر آرام، کہ عید آئی ہے، اپنی فیملی نال ٹائم اساں گزارساں ہے۔ اے واحد پاپا ہے کہ عید آلے دھیاڑا وی گھروں نسنا ہے۔ کوئی نہیں ہے، پیچھے نے سارے۔ آؤ جی، السلام علیکم، عید مبارک۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ اس نی کیا وجہ جی، کیا راز ہے؟ سر، کوئی راز نہیں ہے، بس 2-3 دن تک انشاءاللہ اسی جا رہے ہیں۔ اجے جانا تھوڑا جیہا نا مناسب نہیں سی، تاں نہیں جا سکیا۔ تے انشاءاللہ 2-3 دن تک چلا جاساں۔ عید گزری جاسی، فیر جاسو ہے؟ ظاہر ہے، پھر پچھے نوں کوئی مجبوری سی نا، تاں نہیں جا سکیا۔ عید فیملی نال ہی ہونی ہے۔ بالکل، ایہہ گل ہے۔ اور ٹھیک ٹھاک ہو؟ اللہ دا شکر۔ کھاؤ پیو نا، اج تاں جی پچھ سکنے ہاں وی کو کھا پی لو۔ ہاں، اج تاں سب کچھ کھانا ضرور ہے۔ تاں باقی بابا کوئی عوام کھڑیا ہویا یا ہل لائی جانے جا؟ ماشاءاللہ، کافی سارا مال بکیا۔ کیا کھڑیا؟ عید دے عوام کیا کھڑیا ہے؟ زیادہ نمکو وغیرہ، چنے یا ہے بسکٹ وغیرہ، یہی کچھ ہے۔ ہاں۔ یا عید پر کچھ وکنا۔ نہیں کہ اینڈ تاں نہیں نا ہوئی رہے، جسے آنے اینڈ ہوئی ہے؟ اللہ نا شکر ہے۔ اساں نی دعا ہی ہے۔ یہ عوام اچھے، کجھ کھڑے اتھوں۔ بسم اللہ۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ السلام علیکم۔ ایہدے کول عوام اچھنی پئی نا۔ انہاں دا کھنے نا کاجو شاجو دا، پستے دا، کیا کیا۔ اللہ نا شکر، مبارک ہوئے جی۔ کتھا ہے سکولا تکیا کون سائیں؟ میں ادھر ہی ہے۔ میں ادھر ہی، اور سے ٹھیک ہے؟ اللہ کا دعا۔ سب سب۔ انگلینڈی کو سلام۔ وعلیکم السلام، آپ کو بھی وعلیکم السلام، تو اور عید مبارک۔ عید مبارک انگلینڈی کو، سب کو۔ سب کو عید مبارک۔ اس میں بس ہن نکلے ہاں تو اس ویلے اساں آئی گئے ہاں جی اپنے بازار سملوٹھا موڑ۔ اتھا تے رونقاں ہوئیاں فی الحال غیر آباد، کیاں کہ عوام گئی ہوئی ہے عیدی منانے واسطے گھر۔ اے ہن دکاناں کو کھولسن 10، 11 بجے۔ تے اسا او اس طرح نا تے فیر اے بازار جائی تے پکسی ہے۔ تے باقی اساں اتھوں نیچے ڈھلنا ہے، اپنے پیاریاں نی قبراں پہ جانا ہے، اتھے کرنا ہے جی جائی تے سلام۔ بازار تاں بیک سائیڈ پر اے، اگے آ گراں ٹھنگڑی، تے ٹھنگڑی گرائیں نال ہی پار خیری بالا بہت ہی قدیم اور بڑا قبرستان ہے۔ السلام علیکم یا اہل القبور۔ تے قبرستان چ اساں داخل ہوئے ہاں، جیسا کہ تساں کی بایا ہے کہ اے قبرستان بہت ہی قدیم اور پرانا قبرستان ہے۔ اس چ پرانے دور نیاں قبراں وی آئیاں اور نئے دور نیاں وی آئیاں۔ اس سائیڈ سارا پرانا قبرستان ہے، اتھے تساں کی بٹیاں دیاں وی قبراں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ اس توں اساں جیسے ہی اگے جانے آں، تے اے اپر سارا نیا قبرستان ہے۔ سارے توں پہلے اپنے پیاریاں نی قبراں پر عوام آئی ہے، تے اتھے پھلاں نیاں پتیاں نچھاور کری گئی ہے۔ تے اتھے تساں کی اک لین چ قبراں نظر آئی رہیاں ہوسن۔ اے ہے نواں قبرستان۔ نویں قبرستان چ قبراں بالکل اک ترتیب نال سیٹنگ کیتیاں گئیاں، تاکہ زیادہ سے زیادہ قبراں وی ہوئی جان اور جگہ وی گھٹ استعمال ہوئے۔ اپرلے قبرستان چوں اساں ہن جائی رہے ہاں نچلے قبرستان وچ، تے نچلے قبرستان وچ تساں چیک کری کنو کہ کتنیاں پرانیاں پرانیاں قبراں آئیاں۔ اکثریت اس حصے جیہڑی قبراں آئیاں نا، او پکیاں نہیں آئیاں۔ اے جیہڑے تساں پتھر نظر آئی رہے، اے ساریاں اتھے قبراں آئیاں۔ جتھے پرانیاں قبراں آئیاں، اتھے نئیاں قبراں وی آئیاں۔ اے قبراں ساریاں بنتیاں آئیاں بعد وچ۔ جیہڑیاں پہلے دور دیاں قبراں، او پرانیاں آئیاں۔ جیہڑی بعد وچ بنتیاں نا، او ساریاں پکیاں قبراں آئیاں اور نئی قبراں آئیاں۔ تے اتھے وی اپنیاں پیاریاں نی قبراں وچ جاساں آ، تے آکھساں آ دعا کہ اللہ پاک انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نے جتنے چھوٹے بڑے گناہ آئے نا، انہاں کی معاف فرمائے اور روز قیامت اس اساں نی شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین، آمین۔ ساری میں کھلتا اساں، اتھا اک نکا ملی گیا، نکا آخنا اساں کرنا فوٹو، نکا تساں تکی کنو، ہے کیہڑا؟ ادھر نکے کھلتے ہوئے، نہ نہ، یہ بڑے ہوئی گئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک، اللہ نا شکر ہے استاد جی، تساں سناؤ؟ دعا کری ہویا کرو۔ کدھر آئے ہو؟ اساں بس پھرنے ٹرنے آئے ہاں، عید ہے، بس پہلا دن ہے، اساں آئے ہاں پھری ٹری جا۔ پھرنے اساں لوگ ڈیم جانے وچ، اتھوں چھالاں مارنے ڈیمے وچ، تے مڑی لبھنے کونی، غائب ہوئی جانے۔ تے تساں اتھا آئے ہو بوٹے نے تھلے؟ ہاں، بس ایہہ سہانا موسم ہے، اساں ادھر آئے ہاں تے۔ کوئی ٹک ٹاکاں وی ہوسن یا خالی؟ اساں ٹک ٹاکاں بس شامی۔ او شامی ہوسی ہے۔ دھپ ہے، اساں آیا کوئی ٹھنڈا شنڈا پی کے نا۔ ہاں۔ بوتلاں پینے سا آئے ہو۔ جی۔ تے موٹر سائیکل لنڈے کیاں کیتے ہوئے نے؟ اے بس شوق ہے نا۔ شوق ہے؟ جی۔ اگلا شوق ہے جو میں نا دسیا نہیں ہے۔ او شوق دسنا سا۔ اے شو شا ہوسی ہے کوئی؟ شو شا ہوسی ہے۔ استاد جی۔ چلو، اے شو شو شا ہوسی۔ چل مار شو شا، چل اٹھ۔ اے نہ ماڑے متھا لگی جا۔ اے ہے ہے، آلی شو شا اے کرسن ہے۔ ناں کہہ اس نا؟ کہہ جاسو؟ اتھے اسے چانی ہونے ہو؟ ٹھیک۔ اے ہے۔ موٹر سائیکل ہوئی گیا ریڈی۔ اے ہن اساں شہر تک آئے سے۔ اوہو۔ اللہ خیر۔ اگر اسی کچھ ہوئی گیا تے کسے متھا لگسی، تساں نے متھا لگسی ماڑے۔ اساں نے متھا نہیں لگنا، اپنے آپ نے۔ ایڈے سیدھا مٹھا ہوسی یار۔ اوئے ہوئے۔ عوام آخنی ہے کیاں پٹھے تساں کم کرنے ہو، اگر تساں ٹہی پئے ہو تو لگسی ہے تساں کی۔ ہاں، اے تساں وائے۔ میں تو ویسے شوق نال تھیا پیا ہو جی۔ تے شوق جا مٹھا نہیں ہویا؟ نہ، نہ، کوئی نہیں۔ کدوں مٹھا ہوسی؟ جدوں ٹیسو؟ آہو۔ ویسے نہیں ہونا۔ دو ترے واری تے ٹہی پیا ہاں۔ سبق نہیں سیکھیا تساں فیر وی؟ جدوں کمرہ ہی جاسی، اسے ویلے پھر پچھے دعا کریا کرسنا۔ پھر موٹر سائیکل دعا کرسی تساں۔ موٹر سائیکل تساں پھر بھی نہ کرنا ہے۔ سیلفی ماسٹر کھلتے ہیں جی۔ انہاں کہنسنا فوٹو۔ تساں کی اے جگہ لبھی سی فوٹو واسطے؟ فوٹو میرا کی نظر آیا، فوٹو تساں کی نظر آئی ہے؟ اسپیشل شوٹنگ تساں کرنا میں سمجھا، میں بنتا ہوں کیمرہ مین۔ میں فوٹو کڈنا ہونا سا نہ، تاں صحیح ریڈی شیڈی ہوئی تاں اچھا مار۔ ریڈی سر بندہ اچھا نہ، بلیک کلر آنا زیادہ خوبصورت فوٹو اچھنا۔ سوائے دا تک کوئی مسئلہ صحیح جگہ آندا ہے۔ اساں نے اچھنے نال تاں اتھا کتنا رش ہوئی گیا۔ رش پے گیا، تساں فیمس بندے کو، فیمس سارے، فیمس بندے نے رش پے گیا تساں جب۔ میں فیمس نا، جگہ فیمس ہے، جگہ مشہور ہے۔ تو فیمس ہو۔ انہاں دے نال دیش ہے تے بھائی کیا کیا آندا ہے۔ دیش کے کھولو جی، دیش۔ ماشاءاللہ جی۔ کھولو دیگاں، دیگاں کھولو ہے۔ دیگاں کھولو، دیگاں۔ السلام علیکم۔ مبارکاں ہون عید نیاں۔ ماشاء کیا آندا نے؟ او پچھا اک بندہ چھپنا پیا جی، اکرم نا مڑا آ۔ ناں کہہ اس نا؟ سہیل۔ سہیل چھپنا پیا۔ السلام علیکم۔ مبارکاں ہون عید نیاں۔ کدھر آئے ہو؟ سارے اتھے اچھی کھلنے، کہہ وجہ ہے؟ مبارکاں ہون ساریاں کی۔ کہہ کھائی رہے ہو؟ سینڈوچ؟ اے کتھوں لبھے؟ سمانی والیاں کولوں؟ سمانی والیاں نے فیر رکھیا روزیاں ناں مال جائے۔ ایکسپائر تاں نہیں نہ ہویا وا؟ چلو کھانے سواد ہونا چاہیے، پاویں ایکسپائر ہویا، بعد چ کوئی مرضی ہونا رہا۔ تے اتھا اچھنا مسئلہ سارا اے سی ہے کہ جگہ بڑی پیاری سی ہے جی۔ ایک تاں چھاں، باقی بیرن نی سیٹنگ وی ہے۔ تے نال دی مین روڈ، تاں عوام اتھا جیہڑی آئی رہی نا، او بڑے بڑے دوروں آئی رہی ہے۔ سیلفیاں گھنیا سا، ادھر والی عوام اساں تکی ہے، او پار عوام اساں تکی ہے۔ اساں تاں اتھا آئے وی ہاں، اساں ہن اتھا گھنساں سیلفیاں شیلفیاں۔ اتھے اساں بوٹیاں نے تھلے موجود ساں، سیلفیاں وغیرہ گھنی رہے ساں، تے ساڑے بہت ہی پیارے بھاپا بہاری سو آئے۔ انہاں ساڑے نال ملاقات کیتی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی اچھا لگا ملی رہا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ عید مبارک۔ خیر مبارک، سا بھی مبارک ہووے۔ کیا حال ہے، صحت میں ٹھیک ہے؟ دعا کری رہو۔ کیا نام ہے بھاپے نا؟ نثار قریشی، بہاری میں تعلق ہے۔ تاں انگلینڈ؟ انگلینڈ لندن ہونے ہیں جی۔ تاں کدھر جائی رہے سو ہن؟ سملوٹھا۔ تاں کتنے عرصے بعد سا انگلینڈ سو اتھا آئے ہو؟ میں آیا سا پچھلی واری بقرعید پر۔ عموماً میرے آمدن ہونی اتھا بقرعید پر۔ جی۔ اس وقت آئے ہاں سا ہن عیدی پر آئے ہاں جی۔ والدہ بھی نال نے میرے جی۔ ٹھیک، تاں کیسا لگی رہا؟ اتھا بھی عیداں سا منانے ہو، اتھا بھی منانے ہو؟ اتھا بہتر ہے زیادہ۔ اتھا ماحول اچھا ہے، اتھا ہے کہ تساں سویرے نماز پڑھنے جانے ہو، اگر فیملی تساں اگے پچھے ہے، اتھا وزٹ کرنے ہو، پھر اس کے بعد ختم۔ اتھا ہونا ہے کہ روٹین ڈفرنٹ ہونی ہے، نماز پڑھنے ہو تساں، اس کے بعد ہر محلے جانے ہو، ٹھیک ہے۔ اتھا جیڑی ایٹماسفیئر جیڑی ہے نا، اتھا زبردست قسم دی انجوائبل ہونی ہے اتھا جی۔ اتھا ہے کہ نال ہر بندہ اچھنا، ملنا ہے، دعا سلام کرنا، پوری دیہاڑی سسٹم لگا رہنا ہے۔ اتھا ہے کہ اگلے فون کرنا پینا ہے۔ اتھا پوری روٹین، پورا دن بزی رہنے ہو تساں۔ صبح تک شامی تک بزی ہو۔ اس محلے گیا اٹھی، اس محلے گیا اٹھی، تیسرے محلے گیا اٹھی۔ تے اتھا الحمدللہ نائس قسم دی اتھا ہونی ہے عید جی۔ تو انہاں کیا کتھا جائی رہے سو؟ اتھا تو جائی رہے سو سملوٹھا، محلہ قریشیاں۔ اچھا، محلہ قریشیاں۔ طاہر قریشی نے۔ اچھا، ٹھیک، ٹھیک۔ یہ انہاں نے گھر، بابا نانکا ہے اس پاسے۔ اچھا، اتھا نال ہی، سامنے ہی ہے نا، چانی نال ہی۔ جی، جی، ٹھیک۔ آگے، آگے ہی ہے جی۔ تو ماشاءاللہ بہت ہی اچھا لگا سا ملی دا۔ مہربانی، شکریہ۔ تو دعاواں یاد رکھیا، انشاءاللہ پھر گپ ہوسی۔ مہربانی۔ ہاں۔